Bai mi katim na brukim nabaut nabaut na bai yumi kisim wanpela piksa long laip bilong wanpela man, nem bilong en Lot. Tru tumas, mi no focus tumas long Lot nau moning, mi focus long tupela taun long Israel, nem bilong tupela taun em Sodom na Gomora. Sodom na Gomora. So long putim ples klia wanem tok i stap, o hau God i bagarapim dispela tupela taun, mi makim sampela lain long buk Stat chapter 18, lain 16. Bai yu stat long lain 16, bai yu kamap long lain 26. Stat long dispela chapter, sapos yu no klia, Abraham em i kam pinis long Kenan. God em i bungim Abraham sampela taim, but em i olsem las taim God i bungim em long dispela wanpela tok, em i tokim Abraham, wanpela de, next year, long dispela same taim, meri bilong yu bai karim wanpela pikinini man. Nem bilong en Aisak. After ol i stretim dispela tok, Abraham, wantaim Bikpela, na tupela ensel, ol i wokabaut long wanpela maunten. Ol i lukim vali bilong Jordan, Jordan Valley. Na God em i stori long tupela taun. I luk olsem fopela taun, but em i focus long tupela nau. Sodom na Gomora. So lain 16 i tok olsem. Orait, dispela tripela man, em God na tupela ensel, kirap na i go. Na Abraham em i bringim ol long rot, na em i go wantaim ol. Na long wanpela hap ol i sanap, na lukluk i go long taun Sodom. Na Bikpela i tingting olsem, "Dispela samting mi laik mekim, em mi no ken haitim long Abraham. Ol lain pikinini bilong en bai ol i kamap bikpela, strongpela lain. Na long em bai mi mekim gut long olgeta lain manmeri long olgeta hap bilong graun. Mi makim em pinis, bai em i ken tokim ol pikinini na ol lain tumbuna bilong en, long ol i mas bihainim tok bilong mi, Bikpela. Na ol i mas bihainim gutpela na stretpela pasin tasol, na bai mi mekim olgeta samting long em, olsem mi bin promis long em." Lain 20. Orait Bikpela i tok olsem, "I gat planti tok moa i kamap long ol kain kain pasin nogut tru i wok long kamap long Sodom na Gomora. Olsem na bai mi go daun na lukim pasin ol dispela manmeri i mekim, na bai mi ken save ol dispela tok mi harim pinis, em i tru o nogat." Bihain tupela man i kirap, na i wokabaut i go long Sodom. Tasol Bikpela i stap wantaim Abraham. Na Abraham em i go klostu long Bikpela, na em i askim Bikpela olsem, "Ating yu laik bagarapim ol gutpela man wantaim ol man nogut, a? Sapos i gat 50pela man i stap long dispela taun, bai yu bagarapim ol tu wantaim ol arapela? Inap yu tingim dispela 50pela gutpela man, na yu larim dispela taun i stap, na yu no bagarapim? Yu laik kilim ol gutpela man wantaim ol man nogut? Em i no gutpela pasin. Yu no ken mekim wankain pasin long ol gutpela man na long ol man nogut. Jas bilong olgeta graun, em i mas bihainim stretpela pasin." Abraham em bold tru. Lain 26. Na Bikpela i bekim tok olsem, "Sapos mi lukim 50pela gutpela man i stap long Sodom, orait mi ken larim olgeta manmeri i stap, na ol dispela gutpela man i no ken lus." So nau Abraham em i toktok long 45pela, em i go long 40pela, em i go daun long 30pela, em i go daun long 20pela, na em i kamap long 10pela gutpela man. Lain namba 32. Lain 32 em i tok, na Abraham em i tok gen, "Bikpela, yu no ken kros. Mi laik mekim wanpela tok moa. Mi laik mekim wanpela tok moa. Sapos i gat 10pela gutpela man tasol i stap, orait, olsem wanem?" Na Bikpela i tok olsem, "Sapos i gat 10pela gutpela man i stap, orait, bai mi no ken bagarapim taun, na ol dispela gutpela man i no ken lus." Bikpela i toktok pinis wantaim Abraham, na em i go. Na Abraham em i go bek long haus bilong em. Nau yumi klia long stori i go daun, i go inap long tupela ensel em i kam insait long hap bilong Sodom. Na planti man long Sodom ol i kamap long dua bilong Lot. Ol i laik painimaut olsem, em i husat. So bai mi kam long chapter 19, lain 5. Olgeta man bilong Sodom na Gomora, ol yangpela na lapun man, ol i bung long dua bilong Sodom. Stat 19, lain 5, na i tok olsem, na ol i singaut long Lot olsem, "We stap dispela tupela man i kam slip long haus bilong yu, Lot? Salim tupela i kam ausait, na bai mipela i ken goapim ol." Lot i go ausait na i pasim gut dua. Na em i tokim ol olsem, "Ol pren bilong mi, yupela harim. Yupela no ken mekim dispela pasin nogut. Mi gat tupela pikinini meri i stap, na tupela i no bin slip yet wantaim man. Mi ken bringim tupela i kam ausait long yupela, na yupela i ken pinisim laik bilong yupela long tupela. Tasol dispela tupela man i kam slip long haus bilong mi, olsem na mi mas was gut long tupela. Olsem na yupela no ken mekim wanpela samting long tupela." Ol Sodom i harim dispela tok, na ol i tok olsem, "Dispela man em i man bilong narapela kantri, na em i laik skelim pasin bilong mipela. Lot, yu klia. Sapos yu no klia, orait bai mipela i mekim nogut long tupela, na bai mipela mekim save tru long yu tu, Lot." Na ol i suvim Lot i go bek, na ol i laik brukim dua. Tasol tupela man insait long haus i putim han i go ausait, na pulim Lot i kam insait, na tupela i pasim dua. Na tupela i mekim olgeta man i stap ausait i kamap aipas, na ol i no inap lukim dua bilong haus. I go inap long nau, ensel i askim Lot, "Yu gat sampela moa lain i stap? Mi lukim man yu, meri bilong yu, na tupela pikinini. Nogut yu gat sampela moa lain i stap." So Lot em i go painim ol tambu pikinini bilong em, na ol i lap long Lot. I kam long lain 15. So yu luk olsem i gat fopela lain tasol insait long dispela siti nogut. Lain 15, tulait pinis na tupela ensel i hariapim Lot na i tok olsem, "Hariap, kisim meri wantaim tupela pikinini meri bilong yu na lusim dispela taun. Nogut yupela i lus wantaim ol arapela manmeri." Tasol Lot i tingting planti na em i no hariap. Olsem na tupela ensel i holim han bilong em wantaim meri na tupela pikinini meri bilong en, na tupela i bringim ol i go ausait long taun, long wanem, Bikpela i sori long Lot. Tupela i bringim ol i go ausait pinis, orait wanpela i tok olsem, "Yupela ranawe kwik, nogut yupela i dai. Yupela no ken tanim na lukluk i go bek, na yupela no ken sindaun malolo long dispela ples daun. Sapos yupela no laik i dai, yupela i mas ran i go antap long ol maunten." Lain namba 23. Taim san i wok long kamap antap, Lot i kamap pinis long Soar. Na wantu Bikpela i salim ol hatpela ston wantaim paia i pundaun antap long taun Sodom na Gomora. Bikpela i bagarapim tupela taun wantaim dispela ples daun, tupela taun i stap long en. Em i bagarapim olgeta manmeri i stap long tupela taun, na olgeta diwai samting i kamap long dispela hap graun. Tasol taim meri bilong Lot i bihainim Lot i kam, na meri i lukluk i go bek, na wantu em i tanim olsem sol, na i sanap olsem wanpela pos i stap. Sindaun bilong Lot na bagarap bilong Sodom na Gomora. Dispela sermon yumi bai harim bai also kam long confession bilong yumi tu. Yumi bai based on Buk Baibel, but confession bilong yumi hap long skelim yumi, o stretim yumi, o stretim tingting bilong yumi. Confession bilong yumi, em i stap long dispela buk, sapos yu holim, Catechism bilong Heidelberg. Em Sunday 4. So mi bai ridim wanem samting, wanem askim na bekim i kamap long Sunday 4. Yumi bin go long Sunday 1, 2, 3 pinis, na yumi kamap long Sunday 4, long Catechism bilong yumi. So mi laik ridim dispela pastaim na autim wanpela tok bilong God long laip bilong Sodom na Gomora, long lain i stap. Askim i stap. Sunday 4. Ating God i no save bihainim stretpela pasin, long wanem, em i tokim man long mekim wanpela samting man i no inap mekim, a? Nogat. God i bin wokim man i gutpela na stretpela, olsem em inap bihainim gutpela lo bilong God. Tasol man yet i bihainim tok bilong Satan, na em i sakim tok bilong God. Long dispela rot em i tromoi olgeta gutpela presen bilong God. Narapela askim, God bai i pasim ai long man i save sakim tok bilong em, o nogat? Nogat tru. God i belhat tru long dispela as sin, na long wan wan sin yumi save mekim insait long wan wan de. Em bai i mekim save long nau na long bihain taim tu, long wanem em i tok pinis, sapos wanpela man i no bihainim tru olgeta tok i stap long buk bilong lo, God i ken bagarapim dispela man. Galesia 3, lain 10. Wanpela moa askim, tasol God i gat bikpela marimari tru, o nogat? Yes, God i save marimari. Tasol em i stretpela wantaim. Stretpela pasin bilong em i tok olsem, em bai mekim save long olgeta sin i birua long God antap tru. Pe bilong dispela em i bikpela tumas, na God bai i bagarapim bodi wantaim spirit oltaim, oltaim. Dispela em i tok tru insait long confession bilong yumi, but dispela confession bilong yumi em i base long tok bilong God. Kam yumi harim sermon bilong Bikpela nau. Brata na susa bilong Bikpela Jisas Krais, planti taim church bilong Jisas Krais i mas sanap na difendim, banisim tok i tru. Long wanem, planti tok giaman na pasin giaman em i kam insait long church, so church i mas difendim wanem tok em i tru na wanem tok em i giaman. Em wok bilong church. Wanpela example. After ol aposel i go antap, sios em i muv, em i go aut long Israel, i go long Rom, i go insait long Europe. But wanpela tok giaman em i kam insait long sios. Em i olsem, Jisas em i no God. Sios em i lukim dispela tok giaman em i kam insait, na wantu ol i bung, na ol i stretim dispela tok olsem Jisas em i God, na ol i difendim dispela doctrine yumi save holim, God Tri Wan. God Papa, God Pikinini, God Holi Spirit. Na ol i sanapim dispela tok tru, after long ol aposel ol i go antap long heven, bikos giaman tok i kam insait. Na yu skelim, dispela giaman tok i stap yet tude. But yu know, dispela tok olsem God Tri Wan, sios bilong God em i mas difendim wok bilong Jisas, kirap bilong Jisas, resurrection bilong Jisas, dai bilong Jisas, antap bilong Jisas, ol i mas difendim wok bilong Holi Spirit, wanem wok Holi Spirit i save mekim nau, ol i mas difendim hel, heven, ol i mas difendim hel, ol i mas difendim olgeta tok tru insait long dispela buk, em wok bilong sios. But narapela tok yumi mas difendim, na sios em wok long difendim, em i olsem, stretpela na holi pasin bilong God. Taim yumi lukim teks na yumi lukim paia bilong God em i kam daun, olsem wanpela piksa bilong hel, na em i bagarapim Sodom na Gomora. Yumi mas, sios bilong Jisas Krais mas sanap na difendim dispela wok bilong God, bikos planti lain ol i laik daunim God, taim ol i lukim belhat bilong em. Galesia 3 lain 10 i tok olsem, sapos wanpela man i no bihainim tru olgeta tok i stap long buk bilong lo, orait God i ken bagarapim dispela man. Planti lain i no laikim dispela tok, sios i mas sanap long dispela tok. Askim i stap, is God fair? Is God bilong yumi, is he a stretpela God o nogat? God bilong yumi em i stretpela na em i mekim stretpela pasin o nogat? Yumi mas skelim. Taim em i mekim save long ol manmeri ol i sakim tok bilong God, na salim ol i go long hel oltaim, oltaim, God i mekim stretpela pasin long ol, o nogat? Planti lain bai tok, nogat. Em i kros kwik. Hevi kros bilong em, em i narapela kain. Bilong wanem yu ken salim wanpela man long hel oltaim, oltaim, we pen na bagarap i stap oltaim, oltaim, i no gat pinis bilong em? God em i God bilong marimari? Sios i tok yes. But before yu skelim dispela naispela marimari bilong God, yumi mas skelim God em i stretpela, em i holi na holi olgeta. So tupela bam nau moning, but ol i no inap bam, because yumi mas pasim tupela, so yumi mas skelim nau. Sios bilong Jisas Krais i tok olsem, wanem pasin God i mekim, bikos em i holi, em i stretpela. God em i stretpela. God i no save wokim rong. Yes, God em i pulap long marimari, but em i judge wantaim. So nau moning, yumi mas difendim the justice of God. Nau, long dispela moning, yumi mas difendim dispela tok God i putim ples klia. God em i judge long heven na graun wantaim. Long difendim dispela truth, God em i judge, em i stretpela judge, em i holi olgeta, yumi bai go insait long dispela bikpela het tok liklik. Het tok bilong dispela moning em olsem, God bilong marimari em i stretpela olgeta. I no mekim rong taim em i soim belhat bilong em long ol lain i sakim tok bilong em. So God bilong marimari em i mekim stretpela pasin taim em i bekim rong bilong olgeta manmeri bilong dispela graun. Long helpim yumi save long justice bilong God, long helpim yumi putim dispela save olsem God em i just na em i wanpela stretpela God olgeta, mi laik go insait long stori bilong Sodom na Gomora. Because I think long dispela stori, yu lukim justice bilong God. Sapos yu no lukim justice bilong God, mi no klia yu lukim wanem samting. Taim mi ridim, mi lukim justice bilong God. Na mi gat tripela askim, because tripela askim i stap insait long catechism bilong yumi, so yumi mas bekim tripela askim taim yumi lukim justice bilong God long Sodom na Gomora. Yumi mas bekim tripela askim taim yumi lukim justice bilong God long Sodom na Gomora. Namba wan askim. God i mekim stretpela pasin taim em i tokim man bilong bihainim olgeta lo bilong em, maski ol i no inap mekim? Bai mi tok gen. God i mekim stretpela pasin taim em i tokim man long bihainim olgeta lo bilong em. But em save, man em i mekim sin, so em i no inap bihainim gut olgeta lo bilong em. But em i mekim stretpela pasin taim em i askim man long bihainim olgeta lo bilong em. Em namba wan askim. Na yu mas putim het bilong yu olsem, tingting het bilong yu, come on. Skelim gut. Namba tu askim. God inap pasim ai long man, taim man em i sakim tok bilong em? Em namba tu askim. Larim Sodom na Gomora i stap olsem. Ol i laik pilai wantaim sin, ol i laik pamuk nabaut, larim. God inap mekim olsem? Em namba tu askim. Namba tri askim, God i gat bikpela marimari o nogat? Taim em i soim stretpela pasin, taim em i tok olsem, planti manmeri bai go long hel paia. God em i gat marimari insait long dispela, o nogat? God em i pulap long marimari, taim em i mekim dispela stretpela pasin, o nogat? So yumi mas skelim dispela. So tripela askim. Namba wan. God i mekim stretpela pasin taim em i tokim man long bihainim olgeta lo, maski ol man i no inap mekim? Bekim bilong dispela em i no hat tumas. Em yes. God i mekim stretpela pasin taim i askim yumi long bihainim lo, maski yu no inapim dispela lo. Tasol yumi mas go bek liklik nau. Tumbuna, nau yumi stap insait long Sodom na Gomora. Tumbuna bilong Sodom na Gomora. Tumbuna bilong ol lain Sodom na Gomora em i husat? Tumbuna tru bilong ol lain Sodom na Gomora em i Adam na Iv. Yumi klia? Papa bilong yumi tru tru, maski yu gat white skin o black skin, yumi gat wanpela papa, wanpela mama. Nem bilong papa bilong yumi em Adam, nem bilong mama bilong yumi em i Iv, em i mama bilong olgeta manmeri. Las wik yumi bin lainim, papa mama bilong yumi stap long gaden olsem representative bilong yumi. God i makim Adam na Iv olsem mausman na mausmeri bilong yumi long gaden bilong Iden. God i givim kontrak wantaim ol, God i givim tok long ol, no ken tasim dispela diwai, no ken kaikai dispela diwai. Sapos yu kaikai dispela diwai bilong save, gutpela save, na save nogut, yu bai bungim dai. God i makim tupela olsem representatives bilong yumi, olsem Peter O'Neill, em i representim yumi long olgeta hap long graun, taim em i muv i go long kantri na representim Papua New Guinea. Tru tumas, taim ol i mekim dispela wok, the representatives ol i pundaun. Ol i harim nek bilong Satan, na ol i laik kamap olsem God yet. Ol i bikhet, papa mama bilong yumi, na ol i kisim dispela kaikai. Yumi klia? Taim tupela i pundaun long sin, yumi kam insait long dispela sin wantaim ol, bikos ol i representim yumi, na yumi tu stap long sin long ol. Tasol taim God em i givim lo bilong em pinis, God em i mekim stretpela pasin. Wai? Taim Adam na Iv i kisim lo bilong God, no ken mekim olsem. Sapos yu mekim olsem, yu bai dai. Taim ol i kisim dispela lo, ol i stretpela pinis. Ol i no gat wanpela risin long sakim tok bilong God. Ol i holi na holi olgeta, but ol i pundaun insait long sin. Ol i laik kamap olsem God yet, na God i kotim ol. Na taim God i kotim ol, God i kotim olgeta manmeri pikinini bilong em. Na yumi klia long stori bilong Adam na Iv. Adam na Iv ol i lusim gaden. Ol i lusim gaden, na ol i go nabaut, na sin i kamap bikpela, Kein em i kilim Abel. Sin i kamap bikpela moa, na i kamap long taim bilong Noa, na Noa, God i skelim bel bilong olgeta man, na olgeta man i mekim pasin nogut, na God i sori, bikos em i les long lukluk long dispela, em i askim wai mi wokim man, na em i salim bikpela tait, em i sevim Noa, bikos em i wokim kontrak wantaim lain bilong Set, em i sevim Noa, em i rausim olgeta manmeri long olgeta hap long graun, long dispela bikpela tait. Na tripela pikinini man bilong Noa i stap laip, wantaim meri bilong ol, na papa mama, na ol i karim planti pikinini. I no long taim na yu lukim cities. Wanpela siti i kamap em Babel, na God i bagarapim ol, paulim ol nek bilong olgeta man, na olgeta man em i lus, na yu lukim cities i wok long kamap, towns i wok long kamap long olgeta hap long graun. But same lo i stap, same God i stap, lo i stap, yu mas bihainim mi olgeta de. God i tok olsem, brukim skru long mi olgeta de. Lo i stap, God i stap. Na ol lain Sodom na Gomora ol i mekim wanem? God i tok olsem, God i singautim Abraham, em i kam long hap long Kenan. Taim Abraham em i kam long hap long Kenan, wanpela pikinini bilong brata bilong em, em tu em i laik bihainim papa bilong em, liklik papa bilong em. So olgeta i kam long Kenan, na yu save long stori bilong Abraham na Lot. Wanpela de ol wokman bilong Abraham, ol wasman bilong em, ol wokman bilong Lot, ol i bam long wanpela, olsem Markham Valley. Ol i gat planti sipsip tumas, ol i gat planti sipsip tumas, ol i gat planti bulmakau tumas, ol i gat planti bulmakau tumas. Na ol i fait long wara, ol i fait long kain kain samting, ol redi long paitim narapela, narapela. Na Abraham na Lot i tok olsem, "Oke, yumi mas bruk." Na Lot em i tingting long em yet, maski em i pikinini bilong Abraham. Em i tromoi ai, em i go daun long wara Jordan, na hap long wara Jordan i gat planti bikpela diwai na naispela gras. Em tok olsem, "Mi laik muv long dispela hap, Papa Abraham." Papa Abraham em i daunim em yet. Em tok olsem, "Lot, yu kisim ol gutpela graun long hap. Mi bai stap long Negev, mi bai stap long graun drai liklik. Yu go long ples wet." Em i go. But Lot em i no skelim gut. Taim em i wokabaut i go daun, em i muv long dispela graun, em i lukim siti Sodom. Na siti Sodom em i pulap long sin, but Lot em i laikim sampela samting bilong dispela siti, bikos em man bilong graun, em i putim haus bilong em insait long dispela taun. Buk Baibel planti taim em i skelim laip na wokabaut long ol lain long Sodom na Gomora. Bai mi ridim sampela lain. Genesis 13, lain 13, i tok olsem, ol manmeri bilong dispela taun, ol i manmeri nogut tru. Ol i save mekim ol kain kain sin nogut tru long ai bilong Bikpela. Tasol stil em i muv i go long dispela taun. Planti taim ol profet long olpela kontrak ol i lukim ol sin bilong Israel. Na ol i tok olsem, sin bilong yupela lain long Israel, em i wankain olsem sin bilong Sodom na Gomora. Na yumi ken klia moa long pasin bilong Sodom na Gomora. Ezekiel 16, lain 14, i tok olsem, ol lain bilong Sodom na Gomora, ol i sindaun gut, na i no gat pait. Olsem na ol i bikhet, na ol i no lukautim ol man i sot long ol samting. Olsem pasin bilong bikhet, i no luksave long nid bilong narapela. Aisaia i tokim ol lain Israel, i tok olsem, sem long mekim sin long ai bilong ol manmeri, wankain olsem Sodom i bin mekim bipo. Sori, ol i no save sem long mekim sin long ai bilong ol manmeri, wankain olsem ol Sodom, lain bilong Sodom. Taim ol manmeri i stap long Sodom na Lot em i kam insait long dispela siti, em i skelim dispela. No gat sem. Taim yumi stap insait long komiuniti bilong yumi, na yumi lukim ol yangpela yut, ol i hambak nabaut, ol i spak, ol i no gat sem. O manmeri em i toktok long pamuk, o ol i painim wanpela bus o sampela kunai gras na ol i mekim pamuk, ol i no gat sem. Ol i bikmaus na tok nogut long narapela, na ol i no gat sem. Yu lukim pasin bilong Sodom na Gomora long komiuniti bilong yu. Maybe yu feel olsem, yu olsem Lot. Manmeri ol i spak, ol i save pilai laki, ol i save pait, ol i save hambak nabaut, but ol i no gat sem. Bikos sin i winim ol pinis. Hop i stap, bikos ol i stap laip. Ol lain long Sodom, ol i no gat hop. Ol i no save sem long mekim sin long ai bilong ol manmeri. Aisaia i tok olsem. Wanpela moa sin i kamap long dispela taun. Aisaia, o Jeremaia 23, lain 14, toktok long Sodom. Ol i bihainim pasin bilong brukim marit. Yu lukim dispela long komiuniti bilong yumi? Man em i stap wantaim meri bilong em, na wantu em i painim narapela meri. Meri bilong mi em i wanpela meri nating, mi laik painim narapela meri, mi laik painim narapela man, em pasin bilong Sodom. Jeremaia i tok olsem, ol i bihainim pasin bilong brukim marit na pasin bilong giaman. Yu lukim pasin giaman i kamap bikpela long de? Pasin bilong Sodom. Ol i save strongim ol man bilong mekim pasin nogut. Jut tu, Jut, em wanpela, tok olsem, brata bilong Jisas, em tok olsem, ol i bihainim ol pasin nogut, Jut 7, na ol i mekim ol narakain pasin pamuk i nogut tru. Lot, bilong wanem yu muv long dispela kain ples? Wanpela de, God em i kam daun wantaim tupela ensel, em i toktok wantaim Abraham. But em i no laik bai Abraham em i no klia long wanem samting em i mekim, so em i stori long nau siti bilong Sodom na Gomora. But namba wan tok bilong God em i olsem. Chapter 18, lain 20, long buk Stat, sapos yu ridim. I gat planti tok moa i kamap long ol kain kain pasin nogut tru i wok long kamap long Sodom na Gomora. I luk olsem God em i save pinis, but ol ensel tu ol i save. Ol i klia na ol i save bringim olgeta ripot i go bek long sia king bilong God. Olgeta ripot i kamap, ol i save mekim pasin nogut, ol i save pamuk nabaut, ol i save spak nabaut, ol i save giaman nabaut, ol i no save sori long ol man i kisim bagarap, ol i no wori long ol man i sik, ol i tingting long ol yet, na olgeta ensel ol i bringim ripot long go long sia king bilong God, bikos taim yu wokim sin, sin bilong yu em i wokabaut wantaim wings bilong ensel, na em i kamap long sia king bilong God. Yumi mas klia, olgeta samting yumi save mekim em i no stap lus long God yet. Ol i bringim ol dispela ripot, i luk olsem, bikos i tok olsem, i gat planti tok moa i kamap long ol kain kain pasin nogut. Wanem pasin nogut em i winim ol, i luk olsem, pamuk. Narapela kain pamuk. Bikos sapos man em i save mekim pamuk pasin, i no longtaim na em bai mekim sin wantaim pikinini. Because sapos yu no wanbel o painim narapela meri, na yu laik amamasim skin bilong yu, dispela sin em i deti, dispela sin em i dak, dispela sin bai wok insait long bel bilong yu na bagarapim yu. So yu pas wantaim dispela pasin bilong pamuk. Na i no longtaim na yu bai lukluk long ol pikinini long bagarapim pikinini. But i no longtaim bilong dispela na bai yu lukluk long narapela man o narapela meri. Yu man bai yu lukluk long man. Yu meri bai yu lukluk long meri. Em pasin bilong sin. Sin bilong sexual sins em wokim yu go daun, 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 i go inap long hel. So i luk olsem, long Sodom, bipo ol i just brukim marit nating, i no longtaim, na ol i laik go insait long sampela man, mekim pasin olsem. Stat 19, lain 7, ol pren bilong mi, yupela harim. So, you know, Stat 19, lain 6, i tok olsem, ol lain i laik mekim dispela pasin deti wantaim ol tupela ensel. Em soim olsem, wanem kain sin i kamap bikpela long Sodom nau. So maybe yu ting olsem, ol lain bilong Sodom na Gomora, ol i no klia olsem ol i bin mekim sin. Maybe yumi ken painim wanpela excuse long ol na tok olsem, ya, ol i mekim pasin nogut, tasol ol i no klia tumas long lo bilong God. Ol i no klia olsem lo number 7, yu no ken mekim pasin pamuk. But Lot, em i tokim ol, Stat 19, lain 7. Em i tok olsem, ol pren bilong mi, yupela harim. Yupela i no ken mekim dispela pasin nogut. Na dispela ol lain i bekim Lot. Dispela man em i kam, em i man bilong narapela kantri. Na em i laik skelim pasin bilong mipela. Sapos yu skelim dispela tok, yu klia. Ol i klia, ol i mekim pasin nogut. Wankain olsem, sapos yumi go long communities bilong yumi na yumi lukim ol mangi ol i save spak, o yu lukim manmeri ol i mekim homebrew, o yu lukim ol lain i pamuk nabaut, ol i klia ol i mekim sin. But ol i no laikim wanpela i skelim pasin bilong ol. So taim Lot em i skelim pasin bilong ol man, em i tok olsem, no ken mekim pasin nogut, ol i tok olsem, yu husat? Mipela bai bagarapim yu tu. Ol i klia long sin bilong ol. Ol i klia. Or maybe yu ken tok olsem, maybe God i no mekim gutpela pasin long ol, because em i askim ol long mekim sampela stretpela pasin, but ol i no inap mekim. Nogat. So Adam, sorry, ol lain bilong Sodom na Gomora. Taim God i kirapim bek, ol i stap long hel nau. But taim God em i kirapim bodi bilong ol na ol i go long kot bilong God, long las kot bilong dispela graun, i no gat wanpela bilong ol i ken tokim God olsem, God, yu mekim rong. Yu givim lo long mipela, but mipela no inap, i no inap inapim. So yu mekim rong. Ol bai tok olsem? Ol bai no inap. Because God bai tok olsem, mi putim lo ples klia. Yu no tanim bel, yu no kam long mi. Yu brukim lo tasol. Yu mas kisim pe. I no gat wanpela man, sapos em i lus long Krais na em i dai. I no gat wanpela man, long taim em i dai na go long kot bilong God, bai tok olsem, God, yu mekim rong long mi. Dispela tok em kranki. Taim yu wokim sin, yu no gat wanpela excuse. O, but mi wanpela man. O Melanesian culture, mipela save giaman, em pasin bilong mipela. I no excuse long ai bilong God. O mipela Melanesian, like mipela save stil liklik, olsem olsem. God bai tok olsem, i no gat wanpela excuse bilong yu. O mipela no save wari tumas long pasin bilong marit. God bai tok olsem, mi wari long pasin bilong marit. Yu no ken brukim marit nating. Yumi no gat wanpela excuse taim yumi mekim sin. Sodom na Gomora tu ol i no gat excuse. Na God i mekim wanem long ol? But yu tok olsem, o, but why God em i soim marimari long Abraham, na em i no soim marimari long ol lain long Sodom na Gomora? Maybe em i mekim rong long dispela. Because em i no soim sori long Sodom na Gomora, but em i soim sori long Abraham. But Abraham em i stret olgeta, em i no mekim sin? Abraham tu em i mekim sin. Em i slip wantaim haus meri bilong en. Taim God i tok olsem, "Yu yet bai kisim pikinini," em i just lus tingting long God, em i harim tok bilong meri bilong en. Em mekim sin. But wanem God i no kotim em? Yu mas klia long wanpela samting nau moning. Long laik bilong God yet, God i ken pinisim olgeta manmeri long olgeta graun, na salim olgeta manmeri long hel. Na yumi still bai tok olsem, God em i stretpela, God em i holi, na God i pulap long marimari. Sapos em i mekim olsem, bikos em i givim fair chance long papamama bilong yumi long gaden. Bat long laik bilong God yet, God i sainapim kontrak wantaim wanpela lain tasol, em lain bilong Abraham. God em i soim sori long laik bilong em yet. Taim God em i soim sori, Abraham em i kisim dispela sori, em i bilip long God, God i kolim em stretpela man. Na God i tok olsem, "Mi mas, lain bilong yu bai kamap bikpela, pikinini bilong mi bai kam long lain bilong yu, bai mi lukautim yu." Long laik bilong God yet, yu husat na yu ken kotim God long dispela? Sapos God i kisim bek yu na bringim yu insait long banis bilong em, yu mas just tok, "Tenkyu." Yu no gat rait long kam insait long banis, bat em i kisim bek yu wantaim marimari bilong em. Bikos em i God. I no olsem man. I gat narapela askim, bilong wanem God i no just pasim ai long dispela sin? I luk olsem planti taim God i pasim ai bilong em. I luk olsem sin bilong Sodom na Gomora em kamap pinis long ol compounds bilong yumi, settlements bilong yumi pinis. God inap pasim ai long sin bilong Sodom na Gomora? Em i ken pasim ai bilong em sotpela taim, bat maski yu stap 40pela Krismas o 80pela Krismas long dispela graun, ai bilong God em i op. Graun bilong God em yet i holim. Sapos God em i laik opim graun na pinisim yu, em i ken opim long laik bilong em yet. Yu no ken kisim comfort long dispela tingting olsem, "O, mi stap gut long dispela graun, mi gat kaikai na mi save mekim sin, bat God i no kisim bek yu." God em i gat rait long kisim yu nau nait. Ai bilong em i op. Confession bilong yumi i tok olsem, God i belhat tru long ol dispela as sin, na long wan wan sin yumi save mekim insait long wan wan de, em wok long kirapim belhat bilong God. Sapos yu no klia long as sin, as sin em i sin bilong Adam na Iv. Dispela as sin em i kam long blut bilong mama papa bilong yumi, em i kam long DNA bilong ol, em i kam insait long laip bilong yumi, so yumi sin manmeri insait long bel bilong mama, em as sin. Na wan wan sin yumi save mekim olgeta de, God i belhat long tupela. Na God i ken kotim tupela. Nau, taim God em i tokim Abraham, i gat planti tok moa i kamap long ol kain kain pasin nogut tru i wok long kamap long dispela taun. God i no tok nating long dispela kain pasin nogut. Taim God em i lukim marit em bagarap, taim God em i lukim man em i no sem long sin, ol dispela sin em wok long kirapim belhat na paia insait long bel bilong God. Ol man ol i ting olsem em samting nating. Yumi ken pamuk, yumi ken stil, yumi ken giaman, yumi ken lus tingting long arapela. Yumi ting olsem em samting nating. Na God i tok olsem, dispela samting em wok long kirapim belhat bilong mi. Hau bai dispela belhat bai go? Em mas pinis long yupela. Na God i tok olsem, God i putim tupela samting ples klia long dispela belhat bilong em, na yumi bai skelim insait long dispela second point, na bai mi pinis long second point. Number one, yumi man bilong graun, yumi no ken pilai pilai wantaim sin. Bikos yumi no ken pilai pilai wantaim pawa na strong bilong God long kotim dispela sin. Yumi no ken pilai pilai wantaim sin, bikos yu no ken pilai wantaim dispela pawa. Ol ensel ol i wok long tokim Lot olsem, long chapter 19, line 15, i tok olsem, tulait pinis, na tupela ensel i hariapim Lot, hariapim Lot, na i tok olsem, "Hariap, hariap, kisim meri wantaim tupela pikinini meri bilong yu, na lusim dispela taun. Nogut yupela i lus wantaim ol arapela manmeri." Lot em i mekim wanem? Lot em i save mekim pasin bilong olgeta man, taim tok bilong God i go aut. Yu yet yu skelim. Opim buk Baibel bilong yu, na yu skelim. Lot em i mekim wanem? Taim ensel em i save long pawa na strong na belhat bilong God. Lot em i mekim wanem? Yu ridim lain, Stat 19, lain 16. Sapos yu no gat buk Baibel, yu gat toea, yu baim wanpela, yu bringim long church. Sapos yu no gat toea, yu baim sampela wantaim. Bikos yu mas skelim dispela tok, kain tok olgeta de. Stat 19, lain 15. I tok olsem, klostu paia bilong hel, o paia bilong God bai kam. Ol i hariapim Lot, na i tok olsem, "Hariap, kisim meri wantaim tupela pikinini meri bilong yu, na lusim dispela taun. Nogut yupela i lus wantaim ol arapela manmeri." Na Lot i tingting planti, na em i no hariap. Olsem na tupela ensel i holim han bilong en wantaim meri na tupela pikinini meri bilong en, na tupela bringim ol i go ausait. Sapos yu no hariap, mipela mas hariapim yu. Wai? Bikos yu no ken pilai wantaim dispela pawa bilong God. Yu no ken ting olsem God em i mekim tok nating. Taim God i tok olsem dispela paia bai kam, taim God i tok olsem hel paia bai no inap pinis, God i no tok nating. God i no tok pilai. Belhat bilong God, it's true, em i klia, ol ensel ol i save. But yumi man, yumi wok long tingting planti. Maybe bai mi stap. Maybe dispela belhat bilong God bai pinis hariap. Maybe dispela haus bilong mi bai stap safe insait long dispela community, na God bai kukim ol arapela haus. Ol ensel tok olsem, "Go!" No ken pilai pilai wantaim belhat bilong God long sin bilong yumi. Mobeta yumi harim ensel i singaut, "Ranawe, ranawe na abrusim dispela taim nogut i kamap long yupela. Ranawe!" Bikos God i no inap pasim ai bilong em long ol sin bilong olgeta manmeri bilong dispela graun, em i holi tumas. Na God em i givim dispela piksa long yumi tu. Pita i tok olsem, bai yumi tu i ken abrusim dispela sin, na tok olsem sin em i samting o samting nating. 2 Pita 2 lain 6 i tok olsem, "God i bin mekim tok, God i bin tok long Sodom wantaim Gomora tu i mas bagarap. Na God i kukim dispela tupela bikpela taun long paia, na sit long paia tasol i stap." Olsem na bihain ol man i givim baksait long God, ol i ken tingim dispela samting i bin kamap long Sodom na Gomora, na ol bai i save long wanem samting i mas kamap long ol tu. Ol man ol i no bisi long harim tok bilong God. Ol man i ting olsem God em i jas tok pilai tasol. Ol man i ting olsem yumi ken sin, bai yumi no ken bisi long sin na jas stap tasol long sin. God i tok olsem, piksa bilong Sodom Gomora, em i piksa bilong yumi olgeta, so yumi ken klia wanem samting bai kamap long yumi wan wan, yumi ken klia long dispela. Na sapos yu gat taim, yu ken lukim dispela piksa. Em wanpela piksa long samting i bin kamap long Sodom na Gomora, taim paia bilong God em i kam daun long bagarapim siti. Mi klia, em i liklik tumas, but maybe after the service yu ken kisim, lukim dispela piksa. Em wanpela piksa tasol. But Lot em i redi long stap insait long dispela siti, em i tingting planti, bai mi go o bai mi stap? Yu ting wanem? Yu ting em i klia long belhat bilong God? Em i no klia. Dispela liklik piksa em i liklik piksa bilong hel. Yu ting olsem belhat bilong God em i liklik? No, heven na earth bai lukim. Em tingting planti. Sapos yu stap long sin, no ken tingting planti. Yu ran. Yu ranawe long Jisas. Bikos Lot em i kamap ples klia. Belhat bilong God em i bikpela tumas. Bai mi mas pinis, bikos taim em i wok long. Yu gat wanpela moa askim na bai mi pinis. Askim. God i gat bikpela marimari nau o nogat? God i gat bikpela marimari o nogat taim em i soim stretpela pasin bilong em? Mi laik askim yu, sapos yu tingting nau, hamas taim God em i save soim sori long ol lain long Sodom na Gomora? First taim God em i soim sampela sori long ol, em i salim Lot long ol. Lot em i laikim Bikpela, em i ken mekim sampela influence. God i no salim yu nating insait long communities bilong yu. Yu stap long Biwak, o yu stap long Kamkumung, o yu stap long Unitech, yu no stap olsem wanpis. No, yu stap olsem representative, o Markham, o Awan, yu stap olsem representative bilong God long hap, em wanpela gift long communities bilong yu. Em number one. Number two, taim wanpela king em i kam, yu ken ridim long Stat chapter 13, wanpela king em i kam long bagarapim ol lain long Sodom na Gomora, na bringim ol i go long narapela ples, ol i kisim ol i go, God i salim Abraham long kisim bek olgeta lain. Abraham em kisim bek olgeta manmeri long Sodom na Gomora. Olgeta. Sapos yu laik ridim, yu ridim Stat chapter 13. Em number two taim em i soim marimari long Sodom. Faipela moa taim God i soim sori long Sodom na Gomora. Bikos taim Abraham em i tokim God, God, bai yu bagarapim dispela ples, sapos i gat 50-pela manmeri, gutpela man? God i tok olsem, mi no inap bagarapim. Number 3. Number 4, 40-pela. Yu gat 40-pela gutpela manmeri, God i tok olsem, mi no inap bagarapim. Okay, yu gat 30-pela. Yu gat 30, bikpela taun liklik, em wankain olsem Lae, but sapos yu gat 30-pela gutpela manmeri long Lae, inap yu bagarapim Lae? God i tok olsem, nogat, mi no inap bagarapim. Number 6, yu gat 20-pela gutpela manmeri, 20-pela tasol, inap yu bagarapim dispela taun? God i tok olsem, nogat. Papa, I mean, Papa God, Abraham i tok, no ken kros long mi nau. Sapos yu gat 10-pela tasol, 10-pela gutpela manmeri, inap yu bagarapim dispela ples? God i tok olsem, nogat. Why? Bikos insait long bel bilong God, em i no gat bikpela laik long bagarapim olgeta man. Em man bilong sori, em God bilong sori. But sin em i bikpela, so em mas pinisim. So God i mekim save long ol. God em i opim heven, na lain ston i kam daun olsem paia. Sapos dispela ston em i tasim skin bilong yu, em bai kuk na kuk olgeta, na yu bai no inap ran. Em bai pinisim yu hariap, em jas salim dispela paia i kam daun long heven, olsem dispela bikpela liklik, em jas kam daun, em i pinisim olgeta bildings, em i pinisim olgeta manmeri. Sapos yu go long dispela hap bilong Israel tude, em hat long painim wanpela bilding i stap. Bikos hit bilong dispela em jas kukim olgeta samting. Pinis. But yumi klia nau moning, God em i putim dispela olsem wanpela tok piksa long helpaia. Buk Revelation, long pinis bilong buk Baibel, God i tok olsem, olgeta manmeri, nem bilong ol i no i stap long buk bilong laip, ol i tromoi ol i go daun long bikpela hul i gat paia. So yu laik klia liklik long paia, em i liklik paia. Yu laik klia olgeta long paia, yu go lukim wanpela hul paia. Taim ol i tromoi manmeri i go daun long dispela hul paia. Why? Bikos ol i sakim tok long Holi God bilong dispela yunivers. Olsem wanem nau long yu? Olsem wanem nau long yu? Wanpela tok bai mi pinis olsem. Seim tok Lot em i kisim taim tupela ensel em i holim han bilong em, ol i tok olsem, ranawe long mountains, maybe yu bai safe. Sapos yu kamap long dispela mountain, so God bai no inap tasim yu, so yu mas ran, ran, ran. Sapos yu lukluk i go bek, bai yu kisim taim ya, but ranawe. Flee from the wrath to come. Flee. Bikos i no samting bilong pilai. But tude, bai yu ran long husat? Bai yu ran long wanem hap? Taim Jisas i kam bek, olgeta man bai ran long mountains, but mountains bai pinis tu. So nogut yu ran long mountains taim Jisas i kam bek. Lot i gat second chance long mountains. Taim Jisas i kam bek, taim God i kam bek, em kukim dispela graun olgeta, olgeta man long mountains, olgeta meri i ran long mountain, ol tu bai kisim wankain bagarap, bikos mountains i no inap sevim yu. Nau God i no askim yumi long ran long mountains, no more. Em askim yumi gat sampela bikpela mountains long hapsait. Nau God em i askim yumi long ran long man em i kisim ples. Wanpela man em i go insait long dispela paia long yumi yet. Wanpela man em i no ran. Taim belhat bilong God em i kapsait, em i no ran. Em i no ranawe. Lot, yu go. Jisas, yu mas i stap. So Jisas em i go, na em i kam insait long dispela paia. Taim Jisas em i go, em i kam insait long dispela paia. Dispela paia em i kilim em i dai. Em lukim belhat bilong God. Taim em i lukim dispela belhat bilong God, em tu em i singaut, "God bilong mi, God bilong mi, bilong wanem yu lusim mi long dispela paia bilong hel?" But Jisas i save, sapos em i no go insait long dispela paia long yumi, yumi yet mas i go. Bat taim yumi go insait long dispela paia, yu no olsem Jisas, so dispela paia bai kukim yu oltaim, oltaim, yu no inap ranawe. So Jisas i go tok olsem, "Bai mi go long dispela paia, bai mi larim belhat bilong God i kapsait long sin bilong yu. Mi bai kisim olgeta thoughts, pasin nogut bilong yu. Bai mi go insait long dispela paia, em bai kilim mi i dai, bai yupela i ken i stap fri, na yupela ken ran long ples we em safe. I will die, you live. Bai mi kisim hel, yu bai go long heven." Bai yu ranawe long husat nau? Bai yu ranawe long mountains taim Jisas i kam bek? Yu bai litimapim het bilong yu, na bai yu lukluk long Krais, na yu tok olsem, "Tenkyu, Krais. Mi pikinini bilong yu. Yu karim olgeta belhat bilong God long mi. Belhat bilong God long mi, em i karamapim yu, na yu dai insait long furnace long belhat bilong em." Na yu just tok tenkyu tasol. Flee from the wrath to come. Because sapos yu no flee long dispela belhat, because God em i holi, belhat i no inap pinis. Bat sapos yu flee long Jisas, belhat em i pinis long yu. Na bai yu no inap wori long lukim dispela belhat bilong God wanpela de. Flee from the wrath to come. Kam yumi beten. Papa God long heven, mipela ol manmeri long pundaun, long sakim tok bilong yu. Mipela no winim ol lain bilong Sodom na Gomora, na mipela ken poinim pinga bilong mipela long ol, na tok olsem, "Ol i save mekim pasin nogut, bat mi save mekim stretpela pasin." Nogat. Mipela wankain olsem ol lain bilong Sodom na Gomora. Na yu God, na yu stap wankain, yu no save senis. Papa God, mipela kam long yu, long askim yu long kisim bek mipela long furnace bilong yu, long belhat bilong yu. Helpim mipela olgeta i ranawe long belhat bilong yu. Mipela no ken ranawe long wanpela man, mipela no ken ranawe long wanpela mountain. Helpim mipela ranawe long Jisas, na holim Jisas. Olsem, ran long Jisas, no ranawe long Jisas, ran long Jisas. Mipela tok tenkyu long dai bilong em. Tenkyu long wok bilong em. Tenkyu long em yet em i go insait long dispela paia bilong mi. Bai mipela ken i stap fri wantaim bel isi, na church bilong yu i ken i sanap strong long dispela tok. Larim tok bilong yu i go aut, stretpela pasin bilong yu mas go aut, na we bilong laip insait long Krais i mas go aut. Yusim mipela long bringim dispela tok i go aut. Long nem bilong Pikinini bilong yu mipela beten olsem. I tru.